U Bah Bipul Thangkhiew hadien ka jingpyndep ïa ka jingpule kum u graduate ha ka forestry, bad ruh hadien ka jingwad bniah halor ki kam ban pynïaid ïew ïa u siej lane u rynïai uba dei uwei na ki jingthung uba mih bun bha ha Ri Bhoi District. Da kaba pyrshang ban lum jingtip na kylleng, u la sdang ïa ka kam ban trei da kaba seng ïa ka karkhana ban pynïaid ïew ïa ki siej bad ki rynïai kiba mih na kane ka thaiñ, bad ruh da kaba pynïaid ïew ha kiba bun ki rukom shna jingshna, kynthup de ïa ka jingshna ïa ki ïing sah briew, ki ïing dorbar, ki ïing ban set ïa ki jingri, ki ïing ban long ki jingpynitynnad wat shaduh shabar jylla. Bad ha kane ka kynti kaba mynta, une u rangbah u la lah syndon ban pynïaid ïew ïa u agarbati lane u dhup hapoh ka jylla, ha kaba ïa ki siej kiba la shna ïa utei u agarbati la pynmih na ki siej jong u Bah Bipul Thangkhiew, kaba dei na katei ka karkhana jong une u rangbah kaba la tip kum ka BP Thangkhiew Bamboo Industries, kaba don ha ka shnong Nongbah Myrdon, Ri Bhoi District. Hadien ka jingpyrshang ban shna bad ruh hadien ba la ïoh ban lum ïa ka jingsngew jong ki nongpyndonkam, bad ruh hadien ka jingïoh ïa ka jubab kaba biang na kiba bun kiba la ïoh ban pyrshang pyndonkam ïa une u agarbati lane u dhup, mynta ka sngi la lah ban sdang ïa ka jingpynïaid ïew ïa une u agarbati lane u dhup ïa uba la ai kyrteng u Nandika Agarbati hapoh ka jylla Meghalaya. Bad ruh lah ban kdew ba la shna ïa une u dhup ha kiba bun ki jait jingsma ban pyniwbih. Ïa ka jingïalang kaba la pynlong na ka bynta ka jingsdang ban pynïaid ïew ïa u Nandika Agarbati hapoh ka jylla la pynlong ha Umsning ha ka jingdonlang jong u Dipen Sharma, uba dei u co-founder jong ka Rajdeep Innovation Private Limited, nangta u Rajiv Kumar, uba dei hi u co-founder jong ka company, ha ka jingdonlang jong u Bah Bipul Thangkhiew lem bad kiwei kiwei ki nongshah khot sngewbha. La leh packaging ïa kane ka mar, naduh ka raw agarbatti, scented agarbatti bad ka packaging hapoh Guwahati, hapoh Jayanagar. First ba launch ïa kane ka agarbatti ka dei mynta u snem ha ka 3 tarik jong u bnai Jymmang 2023 hapoh Guwahati. Hynda ngi la dep ha Guwahati ngi la sdang ban pynïaid ban buh noh ïa kita ki stockist bad kita ki distributor. Ngi la poi ruh shapoh Tripura, nangta ngi la poi ruh shapoh Arunachal Pradesh. Te hadien ba ngi i ba ka la sdang ban ïaid, ngi la don jingmut ruh ba ong ban sdang noh pat ban buh noh ïa ka ïew hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh Meghalaya, khnang ba kane ka mar kan ïaid. Balei ka pynlong ïa nga ba ngan long interesting ha kane ka subject agarbatti, namar nga nga dei uwei na pdeng u entrepreneur uba nga la sdang ïa kane ka kam na ka siej naduh 2016. Ha 2016 nga la leit train ïa lade hapoh Tripura ban shna ïa ki ïing siej. Bad ngi la sdang ban shna ïa ki ïing siej naduh 2016, ha kaba ngi la shna shapoh East Jaintia Hills, ngi la shna hapoh North Garo Hills, nga la shna ruh hapoh ka shnong jong la jong ha Nongbah Myrdon, ka ïing dorbar, ka ïing skul, ki sem sniang, ki sem masi, ki sem siar, bad ki ïing baduk jong ka PMAY ruh lyngba kane ka, da kine ki bamboo construction kaba ngi ong. Ha ka jingïaid lynti ka jong nga, ngi la shna ruh ïa ka ïing shapoh Devanahalli, hapoh Taranavali, hapoh Bangalore, lai tylli ki ïing la dep shna, bad ha ka jingïaid lynti ban shna ïa ki ïing ngi donkam tang ar tylli ki jait siej. Only two species jong ki siej kiba ngi donkam, tang ïong u siej ïong, lane ka scientific name mynta ki ong ta Bambusa balcooa. Bad u skhong ba ngi ong ktien jong ngi, ha kaba ha ktien jong scientific name ki ong ta u Thyrsostachys oliveri. Ngi ha kaba ngin shna ïa ki ïing, ngi donkam ban leh treatment, kaba kongsan eh ba ngi ïoh ne em ïa u raw material, u siej. Te ka jingleit wad jong nga kylleng sawdong jong ka Ri Bhoi District, bad nga la poi ruh ha Jaintia Hills bad kumjuh sha West lane South West Khasi Hills, ban wad tang ïa kine ar tylli ki jait siej, uta u dei siej skhong lane uta u siej ïong. Ngi shem kat shaba leit hapoh Ri Bhoi District, man la ki shnong kaba nga rung hapoh Ri Bhoi District, nga lap beit tang u rñai. Kat shaba nga leit, nga kynduh ïa u rñai, ngin ïohi ba kumba 7000 tylli ki siej ha ka shi sngi ki mih na ki shnong, ki thaiñ Umden, Marngar, ki supply sha Guwahati, baroh 7000 tylli shi sngi ki supply shabar kum u raw material. Bad haba ngi pyrkhat kaei kaba une u siej, uta u Bambusa tulda ba ngi ong scientific name u rñai, un ai ïa ngi ha ka industries product, mo best ma industry product, ngi wad research, ngi ïakynduh ïa ki experts, hadien ta nga ïoh jingtip ba the best agarbatti stick kaba ngi ong u wan na uta u Bambusa tulda. Te ngi i ba une u Bambusa tulda, uta u rñai ba ngi ong ktien shnong jong ngi, u bun ba hapoh ka Ri Bhoi District, bad ban kyntiew ïa ka ïoh kot jong ki nongkyndong, ngi ong nga ha ka jingpyrkhat jong ngi ki nongïalam, ngi ong ba ngin sdang noh ïa kine ki entrepreneurship, ba ngin sdang ban produce pat ïa u agarbatti stick. Te shuwa ba ngin jam shakhmat ban sdang noh ïa u agarbatti stick, ngi phai pat ïa ka market, ka demand jong u agarbatti stick hapoh ka ri India. Kaei kaba ngi shem hadien ka jingïakren bad ki experts jong ka bamboo na kylleng ka ri India, kaei kaba nga shem ka long ba ka jingdawa, kata kaba ka Indian consume ki pyndonkam shi sngi haduh 1490 metric ton. Ka dei ba ngi consume, as an Indian ngi consume ïa u agarbatti haduh 1490 metric ton ha ka shi sngi. Te ngi wad jingtip pat katno as an Indian entrepreneur ki pynmih pat ïa une u agarbatti stick. Kaba sngewlyngngoh ka long shi bnai ngi ki Indian entrepreneur haduh kine ki sngi ngi nang lah pynmih tang 750 metric ton. Ka jingdawa kaba ngi pyndonkam ha man ka sngi ka long 1490, hynrei ba ngi pynmih pat ngi pynmih tang kumba 750 ha ka shi bnai. Ka mut ka la long very big gap. Wat shi sngi mar shiteng ruh lehse ngim pat lah ban pyndap ïa kaei ka jingdawa jong ki Indian consumer jong u agarbatti. Te ngi i ba ngi don ka potential hapoh ka Ri Bhoi District, ngi don potential ha ka North East baroh kawei, namar u Bambusa tulda, une u jait siej species u bun hapoh ki thaiñ ki jong ngi. Dei halor kata ka mat ngi i ïa ka jingdawa bad ïa ka jingpynmih ka dang duna hapoh ka market, ngi la sngew ïoh mynsiem ban sdang. Hynrei kaei kaba ngi duh mynsiem bad ka long ba la capture ïa kane ka market jong u agarbatti stick dei na poh ka. फिर रॉ मटेरियल वो लोग कहीं और से लेते हैं, फिर आके फिर यहीं पे बेचते हैं। लेकिन ये क्या है कि हम लोग रॉ मटेरियल सारा नॉर्थ ईस्ट का है, ये जब बढ़ेगा, हम लोग का जितना भी इंडस्ट्री है, local product, local entrepreneur जो है ना, उन लोगों को और मोटिवेशन मिलेगा कि चलो रॉ मटेरियल का ही कुछ काम करते हैं, अगरबत्ती का। तो उसमें क्या है कि सेल्स के लिए उनको इतना भागना नहीं पड़ेगा कि वो लोग बाहर जाए, out of Assam, मतलब बायर्स ढूंढे। एक बार अपना अगर प्रोडक्ट सारा, मतलब नॉर्थ ईस्ट में सेट हो गया, उसके बाद आप देखिएगा कि जितना भी प्रोडक्ट यहाँ का है ना, बाहर भेजने का कोई ज़रूरत नहीं है, सारा हम ही लोग यूज़ करेंगे इसका। हमने अभी तक, देखिए, आसाम में लगभग 50 डिस्ट्रीब्यूटर्स हमने सेटअप किया है। उसके ऊपर हम लोग का अरुणाचल में है, फिर त्रिपुरा में है। त्रिपुरा बहुत अच्छा मार्केट है अभी। अभी हम लोग फर्स्ट टाइम यहाँ पे मेघालय में आ रहे हैं। मेघालय, मुझे मालूम है कि ये भी बहुत बढ़िया मार्केट है, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे कोई भी एक नॉर्थ ईस्ट का एक भी लोकल प्रोडक्ट यहाँ पे आप कहीं में भी, कोई भी, कहीं भी जाइए, लेकिन नहीं मिलेगा। सो यही है कि हम यहाँ पे आए हैं, ये प्रोडक्ट हम मार्केट में देंगे, ये प्रोडक्ट एक कंट्रीब्यूशन होगा to the local entrepreneurs. सो हम चाहते हैं कि आप लोग हमसे जुड़े इसमें, ये जर्नी में। तो first, now I am giving my introduction. I am Dipen Sharma, co-founder of Rajdeep Innovations Private Limited. हमने Rajdeep Innovations Private Limited स्टार्ट तो किया था last 2 years back, और इसका पेरेंट जो कंपनी है वो राजदीप ट्रेडर्स। ये स्टार्ट हुआ था लास्ट एक 10 साल हो गया हम लोग का। तो सर ने जब से स्टार्ट किया अपना इंडस्ट्री, उसके बाद से हम लोग का हमेशा एक डिस्कशन रहता था कि एक प्रोडक्ट निकाले जो यहाँ का जो भी फैक्ट्री है ना, जो भी प्रोडक्ट है ना, वो यूज़ हो जाए। तो हम सोचते सोचते अभी लास्ट मई का 1 तारीख को हमने इसको लॉन्च किया। सबसे बड़ी बात है कि हमने जितना भी कंपनी बाहर से आते हैं, जैसा ब्रांडिंग करते हैं, जैसा क्वालिटी मेंटेन करते हैं ना, वही क्वालिटी हमने यहाँ पे मेंटेन किया, उससे बेटर ही किया। अगर आप लोग एक बार देखेंगे, चेक करेंगे, तो आपको यही लगेगा कि ये तो जो भी बड़ा कंपनी है ना, उनके साथ आप कंपेयर कर सकते हैं, नहीं तो उससे ज़्यादा ही है अच्छा। तो क्या है कि अभी जितना भी डिस्ट्रीब्यूटर्स है हमारा, सब ने, they have embraced us, उन लोगों ने रिपीट ऑर्डर्स किए हैं। अब उससे हमें और मोटिवेशन मिला है, हम एक्सपांशन करते गए। लेकिन ये मई 1 तारीख से अभी तक का हो गया लगभग 8 to 9 months ना। So within a span of 8 to 9 months we have grown so much that we didn't expect कि हम लोग इतना आगे बढ़ जाएंगे, तो हम लोग सोचा नहीं था। तो अगर इसी तरह से गए और लोकल जितना भी प्लेयर्स है उनको जो मतलब उनको एंगेज करते हम लोग आगे बढ़े, तो हम लोग इतना जानते कि within the next 1 or 2 years ना, मतलब आपका हर जगह पे ना नंदिका दिखेगा। और सबसे बड़ी बात है कि लोकल एंटरप्रेन्योर जितना भी है, देखिए, सबसे बड़ी बात है यहाँ पे हम लोग का बैम्बू है। Bamboo main product bamboo है, और bamboo is available only in North East abundantly. है, काफ़ी स्टेट्स में है, ऐसा नहीं बोलता हूँ कि नहीं है, लेकिन abundantly bamboo is available here, जो कि हम लोग यूज़ नहीं कर पा रहे। और अगर सारा एंटरप्रेन्योर्स जो भी मतलब करना चाहते हैं काम, अगर बैम्बू रिलेटेड काम करना चाहते हैं, उन लोगों ने ये बना दिया और वही चीज़ हमें बेचे, तो धीरे धीरे उनका बिजनेस ग्रो होगा, साइमल्टेनियसली हमारा बिजनेस ग्रो होगा। तो यही बात मैं बोलना चाहता हूँ as a conclusion कि प्रोडक्ट हमने लॉन्च कर दिया। हम लोग आपका सहायता चाहते हैं। हम लोग चाहते हैं कि मेघालय हमें स्वीकार करे यहाँ पे, जितना भी डिस्ट्रीब्यूटर्स है। तो हम ये भी चाहते हैं कि धीरे धीरे इसका ग्रोथ हो, और जो भी कंपनीज है, सबसे मतलब जितना भी बाहर का कंपनीज है, उनको हम लोग मतलब क्रॉस कर पाए, कम्पीट कर पाए। ठीक है।